Fitness wakhan swmei ni, mata mam tu pai na he. Mei ki thu discipline ta, habit ta form sw tu mam ho. Mei rui na kha thuan ki kha kau na he ta lo ra. Thuan ka tu kumna tam khe, kadau ta da he. Hei som ha zan khat khura he to khat bu khat tingkum. Tingkum ka ngan na kumna thuan kin thuan kin na kumna ning om tu na tu. Kilometer ru nai tawan tu na. Ta tan rap si. 22, 23, 24. Tingkum kanei de ne. Hei nung da phai sw tram ya ban sw tuang de mei ki tha kumna. Hei zang kha da kazit tha sw e na kumna tan na. Ta la rap tingkum kanei khat ching wa kan sw. Kumna kahau da khang kung he, mei ki thu partner nai mei, ki nai si. Kumna Charles Victor bu ta mei ra thuan kiu. Ta thau huni tu rap, um parap. Mei 5:30 ka parap, um ta thau. Mei rui na ri than thak kan tuang he ki kumna ra, pata tiam, pata tiam. Anei kha khat ta 2 by 2 tuang principle ta ni. Kha khat ta encouraging, motivation ta kumna. Accountability kha ni nai na, kha ra pa tim hung ai thuan kha ba da pun hei tu ta. Ma tarap tuang kha kilometer srok sanei hang ma pari ro na ma tan thak ta kai kham. So heavy da nai phum sum ga na ni to da dai pu so da ma hei da ho do pa pun he to thau to man he phung gop nu pun he ma ta pun hi si. So partner ta mei ni ge nai mentor coach tu suan te ne world champion, Olympic champion si nai mei da ka ge nai te ne karo mei rui na ne tho kumna mei rui na kumna excuse ti bu na to. Kumna hei he. Mei pam nunc guay nzian, lungsuk nunc guay ra kumna conspire sw nung na conspiracy de. So Mordecai rui na, Charles kanei pari ro the, pari ro lam khou the. Charles a dang pa da the, kumna ta da hi si, ana ni sa e, walking sw dan sa. So, partnership ge nai, kumna excuse khou ra, mei rui na tho liu e. Mei rui na hung ngam ge tim ta ni admit sw ra mang kha pu ta na mang khou hung ge na, hei tim ta ma, hei tim ge na. Kalung sing heng lung tham na tim ha. Pum than le, la ma. Talent pack ne khou pak na. Dui bag stream thiam e, dui thok kani khou la, thok kapat pit le, la ma. Taka hak a ton nung ne. Ram poli ni ma me kumna, bazar pak kai na pum ta mam ta, ta we, ta bol kumna thok ma. Pak ku rap, pak kai rap, rap kapat ku, pak hang to. Ta ho ai kilometer ta, kilogram tam ru da khou ne, atung 95 di he ya. Kumna he excuse ti lau ne, masai guay rui na, eh, nang hung sai ka ma, ta na nu de, sa tu de, nu ma khe ta. Kilogram tam ru dau phung ta bam tu hei. Na sem kilo tam ru pu na nang pak khang sw ro te ho, pa ngam ta ram he ki, mi pum he mi khu bu chu, khu bu za bi sw pa na he ni. He khim tu ra he si ya, ta bi sw cho de ki. Overweight. Ding mik pum, kilo tam ru pu na ta bam tu ho pum kha. Pum te me to, hau rau pa the, pak khang ni liu the, ram talap talap lam mei kasuam pa mei kapit pa mei kum mui he liu ngam he na bam khe si. Harau mei tuang pa he na na kha dau kum mam ga na si. Hei tu overweight tuang problem he kumna. Doctor zau tu thu fat tuang ni problem na puni, sugar tuang ni, kadang ta ni danger point na kumna guang tuang na he. Hei te impact of overweight.